ሰኒ ምያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መጠንሴት ራድዮ ክርን ገቢል እግል ዮም ምዕል 16 ዲሰምበር ዱሉይ ለሀለ አክባር ቀደም እንቀድም እግልኩም ሰለፍ ለዐባይ ርእሱ። ዕሉም አርድ ወመሀንድሲን ተዕዲን ኤረትርያ፣ እት ዮም 14 ዲሰምበር፣ ዲብ አስመረ ቃዐት ኮንፈደራልየት ሸቃላ ወዐላት ጋየሰው። ተዕሊም ጋሽ በርካ፣ ፍገሪት ወጠንያዊ እምትሓን ሳምናይ ፍስል ሰነት ድራሰት 2018 2019 ዐቦት ክምሰል አርአ፣ ዲብ ዮም 11 ዲሰምበር፣ ዲብ መዲነት ባርንቶ ዲብ በላጋገ ኢማም ሸርሐ። አንፋር ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ፣ ዲብ ምዴርየት መንደፈራ፣ ዲብ ብንየት ሐዲስ ጽርግያ ዐዲ ኳላ እንዳ ገርጊሽ ሻርኮ ለህለው አንፋር ሽርከት ብድሆ፣ አንፋር ቅዋት ድፋዕ አትናየተያ። መዳርስ ምዴርየት ደቀ መሐረ ዲብ ሂበት ደም ምን ሰነት ዲብ ሰነት ዐቦት ለርኤ ወመሰባል ለልሸራሕ መሻረከት ወዱ ክምሰለው ዲብ ወጠንያዊ ባንክ ደም መስኡል ከደማት ሂበት ደም አከደ። እት ምዴርየት ዐዲ ቀያ ዲብ ዮም ሰብዑ ዲሰምበር ለአንበጠ ፊራሩ ፍዲት ያብሶ ልሰርገል ክምሰል ህለ ወኪል ኤሬና ሐበረ። እብ ሲኦፒ 25 ለልትአመር ዲብ መዲነት ማድሪድ ስፔን ልትጋየስ ለህለ ወዐላ ጀው መነዘመት መጅልስ ቅራም ለዐበ ኬስ ሐይ ቃዛት ላቱን ዐዶታት እግል ዐደድ እግል አንቀሶት እግል ልክደማ ሊከ ቀደማን። እት ግብለት ኢጣልያ ለትትረከብ መዲነት ብሪንዲስ ዲበ ለልትረከብ ናይ ካልኣይ ሐርብ እዲነ ክምሰልቱ ለሸረሐ ቀናብል እብ ለሰበበዩ ፈሪህ አው ረዐድ ዝያድ 54 አልፍ ስካን ናይለ መዲነት ምን አብያቶም እግል ልግዕዞ ቀድረው። እት መዲነት ሚንዳናው ፊሊፒን ዮም ማለላ ጀራ ትሩድ ለትበህላ ብቆት ሀንቀጥቀጢን ዲብ አዳም ወማል መደረት አጅራ። እለ ርእስ አክባር ቱ፣ አክባር እብ ተፍሲል። ወዐለ መሕበር ወጠኒ ምህኒን ዕሉም አርድ ወመሀንድሲን ተዕዲን ኤረትርያ ዲብ ዮም 14 ዲሰምበር ዲብ አስመረ ቃዐት ኮንፈደራልየት ሸቃላ ወዐላት ጋየሰ። ዲበ ውዛረት ጣቀት ወመዓድን ዳይረክተር ፈርዕ ተዕዲን አሰይድ አለም ክብረአብ ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ መደት ንዳል ዲብ ኤሮጳ ለነብሮ ኤረትርዪን ምህኒን ዕሉም አርድ ዲብ መህረጃን ቦሎኛ እንዳ አመ ሐበረው፣ ናቅሾም ምስዳራት ነሰ ክምሰለለው እንዳ አከደ፣ አሰሶት ለመሕበር ምመ ተአከረ ዲብለ መርሐለት እለ ዶር ክምሰል በ አከደ። ምን ሽርከት ዲብ ደስቱር መሕበር፣ ልጃን ቦርድ ወአገምየት እብ ፈየ ሐቆ ለሀድገው ዲብ ምስል ሕፍዝ አርድ ወተዕዲን ለልትጻበጥ ጠውሮት መቅደረት አዳም፣ ብሑስ አርድ፣ ተእሂል ወብዕድ ክቱብ ቀርቦ ህለው። ረኢስ ልጅነት ናይለ ወዐላ ዶክተር ሰይፉ ብርሃኔ፣ ምስል ኤሬና ዲብ ወዳይ ህድግ ሀደፍ ለመሕበር ጎማት ሐቆለ ሸርሐ፣ ለሀደፍ እግል ለአውቄ ምስል ብዕዳም ሰብ ምህነት መሕበር መአሰሳት ሕኩመት እመ ተዓዋን ክምሰል ከድም አከደ። ምን ኩልየት ማይ ነፍሒ ሻበት ልዋም አሰፋው ዲብ ሀቦት ትርአይ መትአሳስ ወጠንያዊ መሕበር ሰብ ምህነት አርድ ወመሀንድሲን ተዕዲን ኤረትርያ ምህም ምንማቱ፣ እግል ዝያድ ዐውቴ እብ ምህነት ደርሶ ለህለው መዋጥኒን አህምየት እንደ ሀባ እግል ልክተማ ትፋቀደት። እት ደንጎበ ለምሽተረከት ሐምስ አንፋር ለባ ሐዳስ ለጀነት ሐረው። ተዕሊም ጋሽ በርካ ፍገሪት ወጠንያዊ እምትሓን ሳምናይ ፍስል ሰነት ድራሰት 2018 2019 ዐቦት ክምሰል አርአ ዲብ ዮም 11 ዲሰምበር ዲብ መዲነት ባርንቶ ዲብ በለጋገ ኢማም ሸርሐ። በመቅርሐ ወጠንያዊ እምትሓን ሳምናይ ፍስል ተዕሊም አሰይድ ስላስ አስመላሽ እብ ደረጀት አቅሊም ሰማን አልፍ ወስሳ ደራሳይ ክምሰል አምተሐነው ወ52 ምእታይት ክምሰል ሐልፈው እንደ ሸርሐት፣ ምነ ናይ ሰነት ድራሰት 2017 2018 ፍገሪት ናይ አርበዕ ምን ምእት ዐቦት ክምሰል ሰጀለት አብረት። ለአትሐያሰ ፍሬ ናይለ ገብእ ለአጻልሐ ድቁብ ጅህድ ክምሰልቲ እንደ ሸርሐት፣ ሄለ ፍገሪት እግል ወቀሎት እግል ልትከደም እግሉ ክምሰል ለአስትል አትፋቀደት። ውዛረት ተዕሊም መስኡል ወጠንያዊ እምትሓን መምህር ሀብተ አስፍሃ፣ እብ ጀህቱ ዲብ ሰነት ድራሰት 2018 2019 እብ ደረጀት ወጠን ዲብ እምትሓን ሳምናይ ፍስል ምነ ለሻረከው 51121 ደራሳይ ለ25764 አዋልድ አንሳት ክምሰልተን 3651 ውቁል ንቃጥ ክምሰል ሰጀለው እንደ ሸርሐ፣ እግል ፍገሪት እግል አትሐየሶት ድቁብ ሽቅል ክምሰል ለአትሐዜ አፍሀመ። ሙዲር ፈርዕ ተዕሊም ዓም አሰይድ ሙሰ ሕሴን ናይብ ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ሽቅል ደሪስ ወአደርሶት እግል አትሐየሶት መስኡልየት ናይ ኩሉ ክፋል ሸዕብ ወምጅተማዕ ሰበት ቱ፣ አህምየት ውቀል እግል ትግበእ እግሉ ትፋነ። አንፋር ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ ዲብ ምዴርየት መንደፈራ ዲብ ብንየት ሐዲስ ጽርግያ ዐዲ ኳላ እንዳ ገርጊሽ ሻርኮ ለህለው አንፋር ሽርከት ብድሆ ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ ሐረበየ። ለዲብ ዮም 19 ዲሰምበር ዲብ አካን እንደ በጽሐ ለአሽቃል ለታብዐ ለሀለ አዋልድ አንሳት ሀደፍ ለዝያረተን እግል ሽቅል ዐማር እግል ልርአየ ክምሰልተን፣ ክምሰል ዮመ ዲብ ሽቅል ፍሩራም ለሀለው እግል አትናያት ክምሰልቲ እንደ አከደ እግል በቃዐት ለምህነት ወመሰባል ናይለ ሸባብ ሐመደ። መስኡለት ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ አቅሊም ግብለት አሰይደ ሰናይት አፈወርቅ ዲብ አስመዐተ ከሊመት፣ ብነ ናይለ ኸጥ እግል ማሕበራይ እቅትሳድ ከደማት ሸዕብ ብዓመት እግል አዋልድ አንሳት እብ ፍንቱይ መንፈዐት ዐባይ ክምሰልቡ እንደ ሸርሐት፣ አስክ ደንጎበ ዲብ መጦር ለፍረሰ ዐማር ክምሰል ሀለ አከደት። ምን ዐዲ ኳላ እብ ዐዲ ኮቶየ እንደ ወደ አስክ እንዳ ገርጊስ ለአደንን ጽርግያ መረ እኩይ ሰበት ዐለ፣ እግል ስካን ለዐድ ከደማት ለህይብ ሰበት ኢጸንሐ፣ እለ 16 ኪሎ ሜትር ሐዲስ ጽርግያ እግል ልሸቄ ቀራር ክምሰል ፈግረ ለሸርሐት ዲብ ሽርከት ብድሆ መስኡል ፕሮጀክት መራዕየት ተሽኪል አርድ አሰይድ ዑቅባይ ገብረ ሚካኤል አስክ እለ ለልአዳምዕ ሽቁል ሽቁይ ክምሰል ሀለ አብርሃ። እት ሽቁል ፍሩራም ለህለው ሰብ ምህነት እብ ጀህቶም እብ ዓመት ገብእ እግሎም ለህሌት አትናያት እግል ዝያድ ክድመት ለተአትናይት ወንየት ለለአወዴ ሸዐብ ክምሰል መልኩ አከደው። መዳርስ ምዴርየት ደቀ መሐረ ዲብ ሂበት ደም ምን ሰነት ዲብ ሰነት ዐቦት ለርኡ ወመሰባል ለልሸራሕ መሻረከት ወዱ ክምሰለው ዲብ ወጠናይ ባንክ ደም መስኡል ከደማት ሂበት ደም አሰይድ መሐረ አብርሃ ሸርሐ። ሰይድ መሓሪ አብርሃም እግል እሊ ለሸርሐ፣ ምን ዮም 9 እስክ ዮም 14 ዲሰምበር ዲብ ለትፈናተ መዳርስ ምዴርየት ደቀምሓረ ለገብአ ፊራሮ ደረሰ ወመደርሲን 554 ከራይጥ ደም ዲብ ለተሀየበ ዲቡ ወክድቱ። መጦር እሊ እግል ሸቃለ ሕኩመት ዲብ ሂበት ደም ለሸምል ፋይሕ አትፋዝዖት ክምሰል ገአ ወኪል ኤሪነ ሐበራ። ዲብ ምዴርየት ዐዲ ቀየሕ ዲብ ዮም 7 ዲሰምበር ለአንበተ ፊራሮ ፍዲት ያብሶ እብ ሰኒ ልሰርገል ክምሰል ህለ ወኪል ኤሪነ ሐበራ። እት ኩልየት ዐዲ ቀየሕ ዝያድ 21,000 ደራሳይ ፍዲት ነስኦ ዲብ ህለው፣ ዲብ ኩለን መዳርስ ለአተላሌ ክምሰል ህለ እሙር ህለ። ለበርናምጅ ምን 15 ዲሰምበር ዲብ ለትፈናተ መአሰሳት ዓፍየት እግል ኩሉ ዲብ ዕምር 1 እስክ 30 ሰነት እግል ለልትረከቦ መዳላይ ጋብእ ክምሰል ህለ ሜዲካል ዳይሬክተር ሕክምና ዐዲ ቀየሕ ዶክተር በሀብሎም ሚካኤል አከደ። ለፊራሮ ዲብ 46 ንቃጥ ወ14 መዳርስ ክምሰል ገብእ፣ መካይን ዲብ ለኢበጽሑ ድዋር ህዬ እብ መጽዓን እግል ልትዐረ እቡ ክምሰልቱ ለሸርሐ ዶክተር በሀብሎም፣ ዶር እዳርይን ድዋራት እግል ልዕቤ አትፋቀደ። ሙዲር ምዴርየት ዐዲ ቀየሕ አሰይድ ሀብታይ ተስፋዝጊ ብጀሀቱ፣ እሊ ምህም በራምጅ እሊ ዲብ ወቅቱ ወበቃዐት እግል ልትመም ሙደራእ ወብዕዳም ጀሃት ምስል ሰብ መቅደረት ዓፍየት እግል ልሳደው አትፋቀደ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ራድዮ ክርን ገቢል እሊ እግል ልታበል ዐልኩም አክባር ዐድቱ ሐቆ ሐጫር መትዐደይት አክባር ካርጅ። እብ COP 25 ለልትአመር ዲብ መዲነት ማድሪድ ስፔን ልትጋየስ ለዐለ ወዐለ መነዘመት መጅልስ ቅራን ለዐበ እብ እኩይ ጋዛት አው ለለከስሕ ጋዛት ለጠለቀ ድወል እግል ለዐደድ እግል አንቀሶት ለለቀድር ቀዋኒን እግል ለአስብተ ክምሰል ወጅበን ዲበ እጅትማዕ ሸርሐ። እብሊ ሰበብ እሊ፣ ምን አግደ ብቆት ለጀረ ዲበን ለሀላ ነኣይሽ ድወል ወሕኩማት እግል አንቀሶት እድንያይ ሐፋነት ምስዳር ትሉድ እግል ልንሰእ ሊከ ቀድሞ ዲብ ህለው፣ እግል ሕቁቅ ለዳፍዖ ሰብ መቅደረት ለልትረከቦ ዲዮም ብዝሓም ጠለቦም ቀድም ህለው። ብሑሳት ድዋር እንዴ ዘይድ መጽእ ለሀላ እድንያይ ሐፋነት እግል ሸንኮት ዲበ ኢተቀድር ደረጀት እንዴ ኢበጽሕ፣ ለትፈናተ ሕኩማት ዲብ እለ ሰነት እለ ድቁብ ምስዳር ዲብ አንቀሶት ለፍግር ዐደድ ኬስሓይ ጋዛት እግል ልንቀስ ሊከሀን ምን መቀደማት ወዐለ ለሻረከየ፣ እብ ዐደድ ለጋዛት ለአጠልቀ እት አወላይ ደረጀት ለልትረከበ እብ እቅትሳድ ለጠወረ ዐዶታት ላኪን ለትትሐዜ እት ገብአ ለልትሐዜ ሻፍገት ምስዳር ወተቅይር እግል ልንሰእ ለለቀድር ምስዳር ክምሰል ኢነስአ የልሐሙ። ከእግል ልፍገር ዱሉይ ለህለ ናይ ሕበር ሸሬሕ እግል ዐዶታት ዲብለ ለትመጽእ ሰነት ዋድሕ ላቱ ቀዋኒን እግል ለአፍግረ ለልትላኬ አኪደት ለበ ምስዳር ለኢወዴሕ ክምሰልቱ ህዬ ልትሸረሕ ህለ። መነዘመት መጅልስ ቅራን እድንያይ ሐፋነት አርድ እግል ትንቀስ ወሓለት ተቅይር ጀው እግል ዳፍዖት ለሸምል ሊከ እድንያይ እትፋቅያት አሜሪካ ለትትረከብ ዲዮም ብዝሓት ድወል ምነ አግደ እብሊ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ለልትበህል ወብዕድ እግሉ ለመስል ጋዛት እብ አውለውየት ለልትሐመየ ክምሰልተን ልትአመር። እት ግብለት ኢጣልያ ትትረከብ መዲነት ብሪንዲዚ ዲበ ለልትረከብ ናይ ካልኣይ ሐርብ እዲነ ክምሰልቱ ለሸርሐ ለዐቤት ቅንብለት፣ ዝያድ 54,000 ስካን ናይለ መዲነት ምን ቤቶም አው ምን አብያቶም እግል ልግዐዞ ክምሰል ቀሰበቶም ተሀደገ። ሰብ መዝ ኢጣልያ እተ ለህበው ሸሬሕ፣ እግለ ቡምበት እንዴ አመከነው አውመ እንዴ አበርዐነው እግል ልሰቡበ ለቀድሮ ብቆት ምኑ እግል ትድሐን እስብዳልያት ለሀላ ሽቁል ለዐቤት መሻዕታር መውጠኒን ዲብ ወክድ መስኩበት ዲብ ኢጣልያ እግል ልግበእ ክምሰልቱ እኩዳም ህለው። ሓልፍ ለሀለ ቀራር ዝያድ 60 ምን ምእት ስካን ለመዲነት ምን ቅንብለት ልትረከብ ድዋር እግል ሊሪሞ ሊከ ቀድም ዲዮም ህሌት። ለኖዕ ብሪጣንያ ክምሰልተ ለልሸረሕ ናይ ሰነት 1941 ቅንብለት ዝያድ 40 ኪሎ ግራም ለልትፈንጀር ጋራት ጻብጠት ክምሰል ህሌት ዲብ ለሐብሮ፣ ዲበ መዲነት ለልትረከብ ሲነማት እግል ጀደዶት ዲበ ገብእ ለዐለ ሽቁል መብናቱ ለትረከበት። ለመዋሰላት ምድር ወጀው እተ ክምሰልሁ መአሰሳት ዓፍየት ወስጅን ናይለ ዐድ እንዴ ኢተርፍ እግል ልትደባእ ቅሱብ ክምሰል ሀላ ተአመረ። እት መዲነት ሚንዳናኦ ፊሊፒንስ ዮም ለአጀራ ጀዲድ እንዴ ትበህለ ለሸርሐ ብቆት አንቀጥቅጢን ዲብ ማል ወአዳም መደረት አጅራ። እብ 6 ኪሎ ሜትር እንክር ግብለት ምውዳቅ ጸሓይ ምነ መዲነት ዳቫዎ ለሐሳሳ አው ለቀንጻ 6.8 ሬክተር ለቅያሱ ረዕደይ ምድር እበ ለፈርሰ መባኒ ለትደፈነው ወለ6 ሰነት ጅነ ለትትረከብ ዲዮም ብዕዳም ዝያድ 20 ክምሰል ሀለው ተአከደ። እብሊ ሐድ 28 ኪሎ ሜትር ሪም ምን ታሕት ምድር ለጀራ ሐረከት ለሰበበ ብቆት ብዙሕ አብያት ሰከን፣ ተቅጢጥ መዋሰላት ወብዕድ ለደመራ ክምስልቱ ለሐበረው ሰብ መዝ ፊሊፒንስ እብ ዐስሮታት ለተዐለቦም በል መስከን ታርፋም ክምሰል ሀለው አከደው። እብ ከሌብ እሳት ለልትአመራ ድዋራት ምሒጥ ሰላም ለትትረከብ ዲዮም ፊሊፒንስ እብ ብቆት ረዕደይ ምድር ወአንቀጥቅጢን እተ ክምሰልሁ ብርካን እብ ትሉሉይ ምነ ልትአዘያ ድወልተን። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ራድዮ ክርን ገቢል እግል ዮም ምን ጋጽ ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲበ ተማ ምስለ ተርፋ በራምጃትና መታብዐት በኪተት ንትምኔ እግልኩም።